ሰላመይ፣ ላይቭ ኣለና። እንቋዕ ደሓን መፀኺ። መጀመርያ ሰላም ሰላም፣ ከመይ ትኾኑ? ከመይ ውዒልኩም? ከመይ ኣምሲኹም? ከመይ ትሓድሩ? ኩልኹም ኣብ ደደለኹሞ ኣብ ዓለም ሙሉእ ኣብዚ መደብ እዚ ትከታተሉና፣ ሎማዓንቲ ከዓ ንቢዝነስ ፓርትነር ትሰርሖ ደላ ዓዲመልኩም ደለኹ። ምኽንያቱ እዚ ቢዝነስ እዚ ኣብ ዓለም ሙሉእ ወይ ከዓ ወርልድዋይድ ዝስራሕ ዓይነት ቢዝነስ እዩ። ኢንተርኔት ጥራሕ እዩ ዘድልየካ ኢና ንብል ኩሉ ግዜ። ዳትስ ዋይ ካብ ዝተፈላለየ ቦታ፣ ካብ ዝተፈላለየ ኮሚኒቲ እንዳዓደምና ዲስካሽን ንገብር ማለት እዩ። ሶ መጀመርያ እንቋዕ ደሓይ። ኣነ ያስሚን ይበሃል፣ ተቐማጢት ኣብ ለንደን እየ። ነዚ ዲጂታል ቢዝነስ ከዓ ካብ ዝጅምሮ ዓመትን 10 ወርሕን ገይረ ኣለኹ። ከም ኩሉ ግዜ ነዞም ሓደሽቲ ትርእዩኒ ዘለኹም ማለት እዩ። ሶ ሰላመይ፣ እንቋዕ ደሓን መፀኺ ናብ ፔጀይ። ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ፣ ታይምኪ ኣሬንጅ ጌርኪ። ኣይ ኖው ኩሉ ሰብ ነናቱ ቢዚ ኣለዎ። ንስኺ ከዓ ኣደ ቆልዓ ምዃንኪ ቢዚ ክትኮኒ ትኽእሊ ኢኺ። ሶ ቴንኪዩ፣ ቴንኪዩ፣ ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ። መጀመርያ ሰላም መን እያ? ባክግራውንድ ናትኪ እንድሕር ገሊፅክልና ፅቡቅ ነይሩ። ሕራይ፣ ቴንኪዩ ያስሚነ፣ ንዓይ እውን ኣኽቢርኪ ስለ ዝዓደምክኒ ብጣዕሚ ብጣዕሚ እየ ደመስግን። እዚ ቢዝነስ ሓደ ካብቲ ብልጫታት እዚ እዩ። ካብ ኤቭሪ ኮርነር ደቂ ዓድኻ ዋላ ካልእ ዓሌት ይኹኑ ትላለ ትኸስብ ሰብ ማለት እዩ። ፅቡቅ ሌላ ካብ ዓብዩ። ፅቡቅ ሌላ ሰላመይ። እሺ፣ ሽመይ ሰላም ኣብርሃም ይበሃል። በዓልቲ ሓዳርን ኣደ ሓደ ቆልዓን እየ። ኤርትራዊት ኮይነ ኣብዚ ግዜ እዚ ድማ ፕሮሰስ እናተጸበኹ ናብ ሰብኣየይ ክኸይድ ኣብ ኣሜሪካ ንዝቕመጥ ማለት እዩ። ኣብ ኬንያ ኮይነ ወደይ እናኣለኹ ይነብር ኣለኹ። ኣክቹሊ በይነይ ኣይኮንኩን ፋሚሊ እውን ኣለዉኒ ኣብዚ፣ ብሓንሳብ ኮይንና ንነብር ኣለና ማለት እዩ። ብትምህርቲ ባይታ ካብ ስነ ዕደና ጂኦሎጂስት እየ ተማሂረ። ሕጂ ድማ ዲጂታል ቢዝነስ ኦነር ኮይነ ምሳኹም ፓርትነርስ ኮይነ መንተር ኮይነ ሰርሕ ኣለኹ ማለት እዩ። ቴንኪዩ ሰላመይ፣ ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ። እዚ ቢዝነስ እዚ ክትጅምሪ ከለኺ ሓሳብ ነይሩኪ ድዩ? ኣይ ኖው ኣብቲ ኬንያ ከም መመሓላለፊ ወይ ከም መፀበዪ ኢኺ ደለኺ፣ ኢትስ ኖት ፐርማነንት ኣድራሻኺ ኣይኮነን፣ ግን ነዚ ቢዝነስ እዚ ክትጅምርዮ ከለኺ እንታይ ደፋፊኡኪ ወይ ብኸመይ መሪፅክዮ ነዚ ናይ ኦንላይን ቢዝነስ? ያ፣ መጀመርያ እቲ ሓሳብ ካብ ቢዝነስ እንዲ ዝጅምር። ቢዝነስ ከም ዋና ትካል ኮንካ ክትከይድ ስኻ እቲ ባይታ ናትናስ ኣተዓባብያ ናተይ ባክግራውንድ ኣቦይን ኣደይን ከም ቢዝነስ ፓረንት እዮም ኣዕብዮምኒ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ናይ ቢዝነስ ኣተዓባብያ ምስኦም እውን ኣብ ስራሕ እናዓበና ስራሕ ነካይድ ነርና ኢና ምስኦም። ስለዚ ዋላ ኣብ ኬንያ ኮይነሲ እቲ ስራሕ ልምዲ ነይሩኒ፣ ዋላ ኮፍ ምባልሲ ኣይፈተኽዎን። ስለዚ ዋላ ተቆፂረ ኣይ ስራሕ እቲ ናተይ ዝብሎ ትካል ክኸፍት ግን ድሌት ነይሩኒ። ካልእ ትረፍ ብዓቕምኻ ኣብዚ ኬንያሲ ኣትሊስት እንጀራ ከማን ክትሸይጥ ትኽእል ኢኻ። ሳውን ሓንቲ ቢዝነስ እያ። ንእሽተይ ትካል እያ ሳውን። ብኣ ጀሚርካ ሕምባሻ ትገብረላ፣ ቀስ ኢልካ ኬክ ትገብረላ፣ ቀስ ኢልካ ከዓ ድኳን ትገብራ ማለት እዩ። ሕጂ ተቐንዲ ሓሳብ እቲ ማይንድሴት ኣተሓሳስባ ናትካ፣ እቲ ናይ ቢዝነስ ድሌት ኣለካ የብልካ፣ ካብ ውሽጥኻ ዝብገስ ድሌት ኣሎ ማለት እዩ። ንሱ ነይሩኒ እዩ ካብ ብንእሽተይ። እቲ ተዓባብያ ከዓ ከምኡ ስለ ዝረኣየና ተቆፂርካ ናይ ምስራሕ ብዙሕ ኣይደፍኣሉን እየ ነይረ ማለት እዩ። ዋላ ተገዲደ ተቆፂረ ክትሰርሕ ኢለ ኢለ እውን ኣኪበ ናተይ ምገበርኩ ኢለ እየ ዝሓስብ። ግን እዚ ቢዝነስ እዚ ድማ ኣብ ገዛ ኮይነ ክዓብየሉ ዝኽእል፣ ክፈልጦ ዝኽእል፣ ሕጂ ካብቲ ኤርትራ ዝነበርናዮ ውፅእ ኢልካ ሓድሽ ለውጥታት ክትረክብ ከለካ፣ ምኽንያቱ ክንዓብን ክንመሃርን ካልኦት ነገራት ክንፈልጥን ኢልና ኢና ምሽ ወፂና። ስለዚ እዚ ኦንላይን ቢዝነስ ንዓይ ሓድሽ እዩ። ብዙሕ ጌጋታት ክገብር ይኽእል እየ መጀመርያ፣ ድሓር ግን ክመሃር ይኽእል እየ ኢለ ሓሲበ ኣብ ኦንላይን ቢዝነስ መፅናዕቲ ጀሚረ ማለት እዩ። ከፅንዕ ምስ ጀመርኩ ብዙሕ ነገር ክፈልጥ ጀሚረ። ኣብቲ መጀመርያ እኮ እቲ ፒራሚድ ስኪም ዝበሃላ ስራሓት ኣብ ኮሚታት እውን የነጥፍ ነይረ፣ ፈሊጠዮ። ጥቕሙን ጉድኣቱን ፍልልይ ምስዚ ቢዝነስ ብጣዕሚ ዓቢ ለውጢ ርእየሉ ማለት እዩ። ፍልልይ ስለ ባዕለይ ኣትየ ዝረኣኽዎ። ኣብ ኮሚታት ኣኼባታት ክግበር ከሎ ኣትየ እውን ይሳተፍ ነይረ፣ ፍትኖ ነይረ፣ ምሃር ነይረ። ምስ ግዜ ኣብ ኬንያ ኮይነ ክገብሮ ዘይክእል ነገር ብኔም ክኽፈት ዝኽእል ኣካውንት እውን ጀሚረ። ምስ በዓል ቤትና ተማሃርና። ኦኬ፣ ከምዚ ዓይነት ቢዝነስ እውን ኣሎ፣ ስቶክ ማርኬቲንግ፣ ፎሬክስ ትሬዲንግ፣ ገለመለ እናበልና። እሞ በዚ ከፍቶ ይክእል። ኦኬ፣ ብኣይ ደ ከፍተልኪ፣ ብኡ ይከፍተለይ፣ በዚ ኮይነ ካሊእ የፅንዑ ማለት እዩ። ንሱ ከዓኒ ፈቲነዮ። ብፌክ ማኒ ጌርካ ክትመሃርን ክትፍትን ክትኽእል ኢኻ እቲ ቢዝነስካ። ትፍትኖ፣ ተፅንዖ። ግን ናቱ ሕማቕ ነገር ከዓ ኣለዎ። ናቱ ኣብዚ ግዜ እዚ ብዙሕ ሰብ እዩ ዝሰርሓሉ፣ ግን ከም ሰላም ንዓይ ኣይዕገበንን ማለት እዩ። ደን እዛ ቢዝነስ እዚኣ ኣብ ቀረባ ዝፈልጣ ሰብ ኣብ ኣሜሪካ ትቕመጥ ኣድቨርታይዝመንት ጌራ፣ My family deserves better. I found this business. ንህይወት ስድራይ ክቕይር ኢለ ኣብ ኣሜሪካ ካልእ ስራሕ እናሰራሐት እናተምሃረት እዚ እውን ክሰርሑ ትኽእል እያ። ይኽእል ኢላ ኣድቨርታይዝመንት ሰርሕ እሞ ብቐረባ የቐርባ። ከመይ ከመይ ይብላ? ከምዚ ለሚንካ ሰብ ወይ ከዓ ረዲእካዮ ሰብ ኣይኮንካን ትኣትዎ። ኣቲኺ ኣፅንዕዮ፣ ዘይተረዳእካ ሕቶ ከዓ ሕተትኒ ኢላ። Which is great. ኦኬ፣ ኣቲኻ ኣነ ዌቢናር፣ ፍሪ ዌቢናር ረኺበ ተኸታቲለዮ። ካብኡ ዘይተረዳእኒ ሕቶ ሓቲተያ መሊሳትለይ። ኔክስት ስቴፕ እንታይ ኢለያ? 149 ከፊልኪ ቢዝነስ ሞዴልን ሚስጥር ናይቲ ቢዝነስ ብምሉእ ክትርእዮ ትኽእሊ ኢኺ ዝበለትኒ ድማ፣ ኣቲ ከዓ ርእየዮ፣ ተዘይፈቲኽዮ ገንዘብ ክምለስ ይኽእል ኢላ። ዳትስ ኢት። ንሳ ትዛረቦ ሓፂር ነገራት እዩ። እቲ ናባይ ዝግደፍ መፅናዕቲ ግን ብዙሕ እዩ። So ዲፕሊ ተፅንዖ ምስቲ ካልእ ቢዝነሳት ዝፈተንክዎ ከዓኒ የዋዳድሮ ነይረ ማለት እዩ። ኣክቹሊ እቲ ቢዝነስ ፖቴንሻል ናይቲ ቢዝነስ ምስ ረኣኽዎ ፍጹም ተ149 ክመልሰን ኣይደለኹን። ከመይ ገይረ ይጅምር ጥራይ ሓሳበይ ነይሩ። ስለዚ ከም መጀመርያ ብኸምዚ ኩነታት እየ ጀሚረዮ ያስሚነይ። ብጣዕሚ ደስ ዝብል ሰላመይ። ንምንታይ ከዓ ፍሉይ ኢለ ድሓስቦ ናትኪ? ምክንያቱ ብዙሕ ቢዝነሳት ፈቲንኪ ነይርኪ። ኣነ ሕጂ ንኣብነት ክብል ተኮይነ ከም ቢዝነስ ድኳን ብከምኡ እየ ዓብየ። ኣነ ወላ ስድራና ኣብ ኤርትራ ካብ ብንእሽተና ድኳን ነይሩና ናይ ሸቐጥ መቐጥ ከምኡ እንዳረኣና ኢና ዓቢና፣ ዓብየ ኣነ ማለት እዩ። So ግን ኣብ ርእሰይ ኣይነበረን ቢዝነስ ወይ ከዓ ኦንላይን ቢዝነስ ገለ። ግን ከምዚ ናትኪ ደፊረ ወይ ሪሰርች ገይረ ኣይፈልጥን እየ። እዚኣ እታ መጀመርያ ኦንላይን ዝረኸብኳ ማለት እዩ። So ብዙሕ ኣፍልጦ የብለይን ብዛዕባ ፒራሚድ፣ ብዛዕባ ስቶክ ማርኬት፣ ብዛዕባ MLM፣ ብዙሕ ነገር ኣሎ እንዲ ኦንላይን። ሰላመይ ግን ካብ ኩሉ ካባይ ማለት እዩ፣ ካብ ብዙሓት ሰባት ርኢኺ ኣመዛዚንኪ ኢኺ ንዚ ቢዝነስ እዚ መሪፅክዮ ማለት እዩ። So ሕጂ እንታይ ክብለኪ ደሊ ብሕፅር ዝበለ፣ ምክንያቱ ኣለኒ ብዙሕ ሰባት ብዛዕባ ከምኡ ኮምፔር ትገብርዎ ንዚ ናህና ቢዝነስ ማለት እዩ። እስኺ ግን እቲ ርኢኽዮ ኢኺ፣ እቲ MLM፣ እቲ ፒራሚድ ኩሉ ርኢኽዮ ኢኺ፣ እዚ ቢዝነስ ከዓ ትሰርሕሉ ኣለኺ። እዚ ካብቲ ሓደ ቢዝነስ ንዚ መሪፅክዮ ማለት እዩ። So እቲ ፍልልይ ብሕፅር ዝበለ እንድሕር ኣብሪህክሎም ንዞም ናተይ ብጣዕሚ ፅቡቅ ነይሩ ንኩልና ማለት እዩ። ንዞም ኩሎም ድከታተሉና ኣብ ናትኪ ፔጅ ይኹን ኣብ ናተይ ፔጅ ይኹን እቲ ፍልልይ ዓብይ እዩ፣ ብጣዕሚ እዩ ዓብይ። ኦንላይን ዳኣ መፀዊዑ ይኹን እምበር ብዙሕ ፍልልይ ኣለዎ። So ከምቲ ናትኪ ኤክስፒሪየንስ ዝረኣኽዮ ትፍልልዩ እዚአን እዚኣን ኢልኪ ብጣዕሚ ፅቡቅ ነይሩ። ያ፣ ፅቡቅ ሕቶ ያስሚን። ኣብቲ መጀመርያ ኣነ ክጅምር ከለኹ እዚ ናይ ፒራሚድ ስኪምን ናይ MLM ቢዝነስ፣ እዚ ናህና ዲጂታል ማርኬቲንግ ቢዝነስ መግለፂ ብዙሕ ኣይነበሩን። ባዕልኻ ኣፅኒዕካ ትጅምሮ ነይሩ። ሕጂ ግን ኣክቹሊ 149 ምስ ከፈልካሲ ከም መግለፂ ኣለዎ ኣብኻ። What's pyramid scheme? እዚ ቢዝነስ ከ ፒራሚድ ስኪም ድዩ ኣይኮነን ድዩ? እቲ ፍልልዩ ከ ኣብኡ ተዳልዩ ኣሎ ማለት ነቶም ዘይፈልጡ ዋላ ሪሰርች ከይገበሩ ድሕ ጀሚሮም እሳ ምስ ከፈሉ እቲ ሓበሬታ ብምሉእ ይመፆም ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ሽዑ እቲ ውሳነ ኣብኦም። ብሕፅር ዝበለ ግን እቲ ፍልልዩ ብዓብዩ እቲ ሪክሩት ምግባር ናይ ፒራሚድ ስኪም ሰብ ኢኻ ለሚንካ ተምፅእ ኣብቲ ቢዝነስ ማለት እዩ። ሰብ ለሚንካ ተምፅእ፣ ደን ካብቲ መመዝገቢ እዩ ዝኣተዎ። ገና እቲ ሰርቪስ ወይ ፕሮዳክት ከይሸጥካሲ መመዝገቢ ኢሉ ምስ ኣተወስ ካብኡ ኢኻ እስኻ ትወስድ ዘለኻ። ኩሉ ግዜ እቲ ታሕቲ ዘሎ ሰብ ሰብ ለሚኑ ክምዝገብን ክልምን እዩ ማለት እዩ። ካልኦት ከዓ ክልምን እዩ ክምዝገቡ። ሰርቪስ ወይ ከዓ ፕሮዳክት ዝረኽቦ ነገር ዋላ ሓንቲ እዚ ቢዝነስ የለን። እንታይ እዩ፣ እታ ገንዘብ ክንዲዚ ኣውፅአ፣ ኦኬ፣ ካልእ ሰብ ምስ ኣምፃእኩ ክንዲዚ ክኾና ኢሉ እዩ ዝሓስብ ዘሎ። The big difference. ኣብዚ ናህና ቢዝነስ ግን 149 መመዝገቢት እያ። ካብኣ ግን እቲ ሰብ ዘላለየካ ነቲ ቢዝነስ ካብኣ ቅርሺ ዝወስደ ነገር የለን። ተመዝጊብ ከለካ ኣብቲ ማሕበር ኣቲካ ትሪኦ፣ ኣይፈተካዮን ትወፅእ፣ ፈቲካዮ ብድሕሪኡ ተዋፍሮ ገንዘብ ኣሎ ብዓቅምካን በብዘለካዮ ዓድን ማለት እዩ። ካብቲ ዘዋፈርካዮ ገንዘብ ካብኡ ኮሚሽን እዩ እቲ ሰብ ዝወስድ፣ ምክንያቱ ሰርቪስ ስለ ኦፈር ገይሩ ዘሎ። ሰርቪስ ኢና ንሕና ብዓብይ ስራሕና ሰርቪስ ኢና ኦፈር ንገብር። እቲ ሰርቪስ ክጥቀም ከሎ እቲ ሰብ ከዓኒ እንታይ እዩ እሱ? ዲጂታል ቢዝነስ ኦነር ይኸውን ኣሎ፣ ዋና ትካል ይኸውን ኣሎ፣ ድኳን ይኸፍት ኣሎ። ድኳኑ ምስ ከፈተ ድማ ካብኡ ስኻት ኮሚሽን ትወስድ ኣለኻ። So this is legit business. ንሱ ከዓኒ ካስተመርስ ኣምፅኡ እንተ ደኣ ዓብዩ ድኳኑ ተዕብይዋ ተዓንቢብዋ ሲ ንዓኻ ገዲፍካ እዩ ዝኸይድ። ኩሉ ግዜ ካብኡ ተመጋቢ ኮንካ ኣይትነብርና ወይ ነቲ ዘላለየካ ሰብ ቢዝነስ ነቲ መንቶርካ ንዕኡ እናመገብካዮ ኣይትነብርና ኢኻ። ገዲፍካዮ ሓሊፍካዮ እቲ ናትካ ጎል ክትበፅሖ ትኽእል ኢኻ። እዚ ከዓ እንታይ እዩ? ናይቲ ቢዝነስ ሞዴል ከምኡ ገይሩ ስለተሰርሐ ማለት እዩ። እቲ ሰብ ኣብ ነብሱ እዩ ዝምርኮስ፣ እቲ ስራሕ ተዓወትሲ ኣብ ነብሱ እዩ ዝምርኮስ። ኣብ MLM ግን ከምኡ ይኮነን፣ ኣብቲ ሰብ ዘምፅኦን መመዝገብን እዩ ዝምርኮስ። ክሓልፎ ከዓ ኣይክእልን እዩ ነቲ ሓደ ሰብ ማለት እዩ። እዚኣ ሓንቲ ፍልልይ። ካልኣይ ታክስ፣ ብዓብዩ ሕጋዊ ዝኾነ ቢዝነስ። ክንዚ ዓይነት ገንዘብ ኣምፂኺ ካበይ ኣምፂኽዮ? This is my business፣ እዚኣ ትካል ኢልኪ ነቲ ዘለኽዮ ዓዲ ምስ ላለኽዮ ታክስ ክትኸፍሊ ዶ? የስ፣ ታክስ ክተርእዮ ኣለኺ። ግን ምስ ግዜ ላይሰንስ እዩ ዝህበኪ እቲ መንግስቲ፣ ሕጋዊ ዝኾነ ቢዝነስ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። So እዚ ከዓ ዓቢ ነገር። ኣብቲ MLM ግን ከምኡ ዝበሃል የለን። ብዙሕ ከዓ ኣይቅፅልን እዩ። ፒራሚድ ስኪም ተሪእኽዮ ቢዝነስ ኣይቅፅልን እዩ፣ ምክንያቱ ሰርቪስ ወይ ፕሮዳክት የለን፣ ኣብ ሰብ እዩ ዝምርኮስ፣ ፋሕ እዩ ዝብል ምስ ግዜ። እዚ ቢዝነስ እዚ ግን ፈፂሙ ክቋረፅ ከማነይ ኣይረኣየካን። እቲ ፖቴንሻል ክትሪኦ ከለካ ፍፁም ዝቋረፅ ከማን ኣይመስልን፣ ምክንያቱ ብዙሕ ሰርቪስን ብዙሕ ነገራትን ኦፈር ዝግበር ስለ ዘሎ፣ ፅባሕ ንጎኻ ናብ ደቅኻ ገዲፍካሎም ትኸይድ ትካል ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። ካልእ ፍልልዩ እስከ ኣዘክርኒ ገለኻ። ከምቲ ዝበልክዮ ንብረት ንሸጦ ወይ ደሊቨሪ ንገብሮ ከዓ የለን። ወላ ሽሕ ግዜ ከም ስቶክ ማርኬት እንድሕር ወይ ካልእ ነገር እንድሕር ኣለካ ኮይኑ፣ ከም ናይ ኣማዞን ማለት እዩ። ሕጂ ኣይ ኖው ብዙሕ ኣለዎም ናይ ኣማዞን ሰርቪስ ትገብርዎ ከማን፣ ግን ኣነ ኣብ ናተይ ኣቢለ እቲ ፕሮዳክት ሃልዩኒ ወይ ከዓ ደሊቨር ትገብሮ ወይ ከዓ ሺፕ ትገብሮ የብለይን ማለት እዩ። ብዙሕ ኢኽ ገሊፅክልና ሰላመይ። ንምንታይ ደ ስኺ ሕጂ እቲ ኢንቨስትመንት ከማን ገሊፅክዮ። ሕጂ ገለ ሰብ ኣሎ ልክዕ ምስቲ ካልእ ኮምፔር ስለ ዝገብሮ ነቲ ኢንቨስትመንት ነታ 149 ከም ታሽሙ እዩ ዝሓስባ፣ ከም መጀመሪ ነቲ ቢዝነስ ማለት እዩ። So 149 ግን ከምቲ ንስኺ ዝገለፅክዮ ሜምበርሺፕ እዩ። እታ ሜምበርሺፕ ከዓ ዋን ታይም ወይ ከዓ ወርሓዊ ኣፕዴት ትኸውን ወይ ትውሰኽ ዓይነት ኣይኮነትን። 149 ፎር ላይፍ ሜምበርሺፕ ናትካ እያ ማለት እዩ። So ብሕፅር ዝበለ ሰላመይ፣ እቲ ዲጂታል ማርኬቲንግ ክንብል ከለና እንታይ እዩ? እዚ ቢዝነስ ናህናሲ ብሓፂሩስ ዲጂታል ማርኬቲንግ ኣባና ሕጂ ንሕና ኣትራክሽን ማርኬቲንግ ንብል ኢና፣ ከምዚ ፕላትፎርም ንጥቀም። ግን ብዙሕ ኣፍልጦ ዘለዎ ኮይኑ እቲ ናህና ወላ ኣነ ሕብረተሰብና ጥራሕ ዘይኮነ፣ ኣነ ምስ ኣተኹ እየ ፈሊጠዮ ድመሃሮ ዘለኹ እምበር ኣፍልጦ ድበሃል ኣይነበረንን ብሓፂሩ። እንታይ እየ ደኣ እታ ቀንዲ ኣብ ገዛይ ኮይነ ሌጋል ዝኾነ ሊጅት ዝኾነ ስራሕ፣ ኣብ ገዛይ ኮይነ ኢንካም ትገብረሉ፣ እሞ ከዓ ኣደ ቆልዓ ስለ ዝኾንኩ ምስ ቆልዑተይ እንዳረኣኹ ምስ ግዜይ ማኔጅ ትገብሮ ቢዝነስ ኢለ እየ ርእዮ ማለት እዩ። ናይ ኩልና ሕጂ ዝተፈላለየ ታሽሙ እዩ። ብሓፅር ዝበለስ ዲጂታል ማርኬቲንግ ዝናህና ቢዝነስ እንታይ ማለት እዩ ብትግርኛ ብሓፂሩ? ያ፣ ፅቡቅ እዩ። ኣብቲ ኦንላይን ቢዝነስ ክበሃል ከሎስ ብዙሕ ዓይነት ስራሕ እዩ ዘሎ። ኮንቴንት ክሪኤቲንግ ዝበሃል ኣሎ፣ ኢሜል ማርኬቲንግ ኣሎ፣ ዲጂታል ማርኬቲንግ ኣሎ፣ ኣፊሌት ማርኬቲንግ ኣሎ፣ ካልእ ኣሎ። ኩሉ እዚ እንታይ እዩ? እቲ ሕጋዊ ዝኾነ ስራሕ ክሰርሐሉ ዝኽእል ሰብ ማለት እዩ። ግን ከም ዝበልክዮ ኣነ ከም ሰላም ኣየንቲ ትሕሸኒ ኢልካ ክትመርፅ ከለኻ እቲ ፍልልዩ ክትፈልጦ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ። ሓንቲ መዓልቲ ግዜ ሂብካ እቲ ዕድላት ሪኢኻስ እቲ ብልጫታቱን ጉድለታቱን፣ ዝበዝሕ ሰብ ኣብቲ ፋይናንስ ጥራይ ዝርኢ፣ እሱ ጥራይ ግን ኣይኮነን። ተሰሪሕካሉ ኩሉ ገንዘብ ተምፅኣሉ ኢኻ። ካስተመር ተረኺብካ እቲ ናትካ ሰርቪስ ኦፈር ተጌርካዮ ክኸፍሉኻ እዮም። ግን መዓስ ሰርሖ? ሕጂ ኣነ እቲ ታይም ፍሪደም ይደሊ ኸውን ወይ ታይም ፍሌክሲቢሊቲ ይደሊ ኸውን፣ ድላይ ግዜ ሰርሓሉ ዝኽእል፣ መዓልትኻ 2 ሰዓት ኣኽላኒ ንብል ኸውን። ክገይሽ ከለኹ ላፕቶፐይ ክፍታ ቢለ ኦፊሰይ ሰራሕ ከብለላ ደለኹ። ሕጂ እቲ ፍልልዩ ፈሊጥካ ክትሕዞ ፅቡቅ እዩ። እዛ ናህና ከዓ እዛ ዲጂታል ማርኬቲንግ እንታይ እያ? ኣትራክሽን ማርኬቲንግ ኢና ንብላ። ኣትራክሽን ማርኬቲንግ ከዓ እንታይ እዩ? ዩ ዶንት ከምዚ ሶሪ ናብ ሰብ ኬድካሲ፣ ንሰብ ኬድካስ ኣይትልምንን ኢኻ፣ ሪክሩት ኣይትእክብን ኢኻ ሰብ ማለት እዩ። እስኻ እንታይ ክትሰርሕ፧ እቲ ቢዝነስካ ኢኻ ተፍልጦ። ሽዑ ሰብ ኣትራክት ኮይኑ ባዕሉ ይምዝገብ ማለት እዩ። እንታይ ኾነ ኣሎ፧ ባዕሉ ይመፀካ ኣሎ እቲ ካስተመር። ከምዚ ዓይነት ቢዝነስ ደልየ ነይረ፣ ደቀይ እንዳዓበኹ፣ ከማኺ ያስሚን፣ ደቀይ እንዳዓበኹ ትካለይ ከካይድ፣ እሞ ከዓ ሓዳረይ ክኣሊ ድኽእል ተኾይነስ ከምዚ ዓይነት ቢዝነስ ክኸፍት ደልየ ነይረ ኢሉ። ሕጂ ናትኪ ላይፍስታይል ኣትራክት ኮይኑ እዩ ሰብ መፂ ደሎ፣ ኬድኪ ኣይለመንኪን። ፅቡቅ ነገሩ ከዓኒ እቲ ንስኽ ሰርሒ ኣድቨርታይዝመንት፣ ያስሚን ኣብ ገዛይ ኮይነ ሰሪሐ ትብል ዘለኺ፣ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ጥራይ ኮንክን ተፍልጥ እዮም። ኦንላይን ቢዝነስ ስለ ዝኾነ ንዓለም ምሉእ ተፍልጥ ትኽእል እያ። ድላይኪ ዓሌት ዝኾነ ሰብ ከምኡ ዝደለየ፣ እቲ ቢዝነስ ንዝኾነ ዓይነት ሰብ ስለ ተዳልዩ ደሎ እቲ ሲስተም፣ በዚኣ ጀሚርኩም በዚኣ ኪደ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ሶ ኣትራክሽን ማርኬቲንግ ይበሃል ዝናህና ቢዝነስ ማለት እዩ። ካልእ እዚ ኦንላይን ቢዝነስ ክንብል ከለና ብሓፈሻ ቁሩብ እንድሕሪት ክመልሰኪ ግን፣ እንተደኣ ሕጋዊ ኮይኑ ሰለስተ ነገር የድልየና። ንሱ ከዓኒ ቀዳማይ ወይ ፕሮዳክት ወይ ከዓ ሰርቪስ። ፕሮዳክት ወይ ሰርቪስ ክህልወካ ኣለዎ ኣብቲ ቢዝነስ ናትካ፣ ኣብቲ ትካል ማለት እዩ። ወይ ፕሮዳክት ትሸይጥ ኢኻ ወይ ድማ ሰርቪስ ኦፈር ክትገብር ኢኻ። ካብዚአን ወፃኢ ገንዘብ ጥራይ ከፊሉ ዝኣትት ኮይኑ it's not legit online፣ ሕጋዊ ዝኾነ ኦንላይን ቢዝነስ ኣይኮነን። እዘን ክልተ ክህልዎ ኣለዎ ማለት እዩ። ካልኣይ ቱል፣ እቲ መሳርሒታት ቱልስ ከ ኣለዎ ድዩ፧ ትሬኒንግ ከ ኣለዎ ድዩ፧ መሳርሒታት ኣሎ ድዩ፧ ብኸመይ ኢኻ እታ ትካልካሲ ክተፍልጣ፧ ኣብ ፌስቡክ ብኸመይ ከፍልጣ ይኽእል፧ ነዚኣ ክመሃር ከ ኣብቲ ቢዝነስ እዚ ቱልስ ክልኸ ኣለኒ ድዩ ኢልካ ትሓስብ ማለት እዩ። እዚ እንታይ እዩ፧ በይንኻ ካብ ዜሮ ክጅምር ከለኻ ማለት እዩ። እዚአን ክልተ ኣለኻ። ሳልሳይ እቲ ነቲ ካስተመርከስ መልሲ ክፅሕፈሉ፣ ናቱ ፊድባክ ክትሰሚዕኻ ንዑ ክትከታተል። ኦኬ፣ ከመይ ኣለዉ፧ ንኣብነት ኣነ ሜክኣፕ ሸይጥቲ ኮይነ፣ እንታይ፧ ሓንቲ ፕሮዳክት እያ፣ ሜክኣፕ እያ። ካልኣይቲ ቱልስ ከለኒ ብምንታይ፧ ብፌስቡክ፣ ብዩቲብ ወይ ገለ ገለ እዛ ሜክኣፕ ከፍልጥ ኣለኒ፣ ንዑ ከፅንዖ ኣለኒ ማለት እዩ። መሳርሒታይ ሒዘ ኣለኹ፣ ሓንቲ ፌስቡክ ሒዘ ኣለኹ። ምስ ግዜ ሓደ ሰብ ምስ ኣዘዘኒ እታ ፕሮዳክት ከመይ ኮይና ኢለ ክምልሰሉ ከዓኒ ኢሜል ከዳሉ ኣለኒ ማለት እዩ። ንዓኻ ከዳሉ ኣለኒ። ሽዑ ንሳ እውን ወዲኣቱ እቲ ፕሮዳክት ካልእ ተደልያ እውን ክትእዝዝ እውን ከመይ ኣሎ፣ ወዲእኽዮ ዲኽ፣ እንታይ ተሪፍኪ፣ ከምዚ እውን ደልየ ኣለኹ፣ ካልኣይ ትቐፅልለይ ክትብለካ። ነዚ ኩሉ ክትገብሮ እንታይ እዩ፧ በይንኻ ክትሰርሖ ኣለካ ማለት እዩ። በጣም ከቢድ ነገር ስራሕ ኢኻ ትሕዝ ማለት እዩ። እዚ ናህና ቢዝነስ ግን ኩሉ ተዳልዩ፣ ሰርቪስ ተዳልዩ፣ እቲ ቱልስ መሳርሒ፣ ትሬኒንግ ዲቴይል፣ ስጋዕ ስታክ ኮንካ ኣብ ፌስቡክ ሲ ክትፈትሓ ዘይትኽእል ብከምዚኣ ክትፈትሓ ትኽእል ኢኻ ዝብል ትሬኒንግ ተዳልዩልና ዘሎ። ብድሕሪኡ እቲ ኢሜል ፊድባክ፣ ንሓደ ሰብ ነቲ ካስተመርካስ ክፅሕፈሉ ኣይክትውዕልን ኢኻ፣ ኣውቶሜትድ ዝኾነ ኢሜል ተዳልዩና ኣሎ። ባዕሉ ዝኸይድ፣ እቲ ካስተመር ክምልሰልካ ከሎ ጥራይ ክትሪኦ ትኽእል ማለት እዩ። እዚ ኩሉ ተዳልዩልካ ከሎ ናትካ ኤፈርት እንታይ፧ ሓንቲ ነገር እያ፣ ኣድቨርታይዝመንት ምግባር። ኣብታ ዝበልኳ ፕሮዳክት ባዕልኻ ጀሚርካ ፌስቡክ መሪፅካ፣ ባዕልኻ ቱልስ ኣዳሊኻ፣ ባዕልኻ ኢሜል ኣዳሊኻ ኢኻ ትኸይድ ዘለኻ። ኣብዚ ግን ኩሉ ተዳልዩልካ ኣሎ። ሓንቲ ስራሕካ እታ ድኳንካ ንክተፍልጥ ኣድቨርታይዝመንት ንምስራሕ ማለት እዩ። ድሓር እቲ ተቐሪብልካ ዘሎ ቱልስ ከዓ ተፈትፊት እዩ ዘሎ፣ ምኩላስ ጥራይ ተርፈካ። እዚኣ እታ መግለፂ ዝብላ ኣነ። ተረፈኒ ያስሚን ትምልለይ። ኖ፣ ተመሊእያ ከየባላሸዋ። ሰላመይ፣ በጣዕሚ ክፅቡቅ ጌርኪ ገሊፅክያ። ምክንያቱ ንብል ኢና ፉል ፓኬጅ ኣለና፣ ከምዚ ኣለና ንብል ኢና፣ ግን ሰላም ኢን ዲቴልስ ገሊፅክሎም ማለት እዩ። እንታይ እንታይ ሰርቪስ ዘለና፣ 90 ፐርሰንት ኣውቶሜትድ ሲስተም እዩ ንብል፣ ብኸመይ ንረኽቦ፣ እዚ ኩሉ ኣጠቓሊልክ ስለ ዝገለፅክያ ብጣዕሚ ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ። ቴንኪዩ። That's why ኢና ከዓ for life mentor and coach ኣለኩም ንብል። ምክንያቱ ናብዚ ቢዝነስ ክንጅምር ከለና ከምዛ ቆልዓ ኤምቲ፣ ኣነ ብሕልፊ ወላ ሓንቲ ፍልጦ ዘይብለይ እየ ጀሚረ ማለት እዩ። ሰላመይ ሜይቢ ምስቲ ዝነበረኪ ካልእ ዓይነት ኦንላይን ቢዝነስ ኮምፔር እንዳገበርኪ ስለ ዝኾነ እቲ ፅባቐኡ ከማን ቀልጢፍኪ ኣለሊኽዮ ማለት እዩ። ከምዚ ከማይ ከዓ ብዙሓት ኣይሰኣኑን እዮም ማለት፣ ወላ ሓንቲ ኣፍልጦ ዶ ከመይ ገይረ ክሰርሖ ድብል። ሶ ኣነ ክገብሮ እንድሕር ይኽእል ኣለኹ፣ ካብ ወላ ሓንቲ ጀሚረ ብሜንቶር፣ ብኮች፣ ብትሬኒንግ ኩሉ ተዋሂቡኒ ይሰርሖ ኣለኹ ማለት እዩ። ሶ ኩሉ ሰብ ከዓ ክሰርሖ ይኽእል እዩ፣ ግን እንታይ እዩ፧ እቲ ድልየት እዩ ማለት ሲ፣ ማዕረ ክንደይ ኢና እቲ ለውጢ ንደሊ ዘለና ኣብ ህይወትና፣ እንታይ ዓይነት ለውጢ ኢና ክንደሊ ዘለና፣ እዚ ኸ ንዓናስ ኣብቲ ንደልዮ ከብፅሐና ይኽእል ድዩ፣ እዚታት እዩ ዝፈላለየና ማለት እዩ። ብጣዕሚ እየ ዘመስግነክ ሰላመይ። ድመፅእ ክሓተክ ደለይ ዘለኹ ቻሌንጅ፣ ቻሌንጅ ሲ ክጅምርዮ ከለኺ ቻሌንጅ ነይርክ ዶ፧ ሰላም ስታክ ኮንክ ኣለኽ መስለኒ፣ ኢንተርኔት ስታክ ኮይኑ። ኢንተርኔት ኣብይዋ ኣሎ መስለኒ። ሓደ ካብቲ መሰናኽል ንብሎ ናይዚ ቢዝነስ ኢንተርኔት ማለት፣ ኢንተርኔት ክህልወካ ክኽእል ኣለዎ ነዚ ቢዝነስ እዚ ራን ክትገብሮ ማለት እዩ። እዚ ጥራሕ እዩ እቲ መሰናኽል ዝበሃል ወይ ከዓ ሓደ ካብቲ ኢንተርኔት ፅቡቕ ዘይምህላው ማለት እዩ። ሕጂ ሰላመይ ቻሌንጅስ ነይሩክ ዶ ማለት፣ እዚ ቢዝነስ ክትጅምርዮ ከለኺ እንታይ ዓይነት ቻሌንጅስ ነይሩኪ፧ ሓቂ ዘረባ ናተይ ቻሌንጅ ብዙሕ ኣይኮነን፣ ግን ትካል ክትከፍት ከለካ ኩሉ ግዜ ሳፖርት የድልየካ እዩ። ዋላ ኣብቲ ፋሚሊ ከምዚ ዓይነት ቢዝነስ ረኺበ ኣሎ፣ ከምዚ ሕጂ ከጅምር እየ ክብሉ ከለዉ፣ እዋ ኦንላይን ቢዝነስ ሒዝኪ ከይጠፍእ ዝበለኒ ሰብ የለን። በቃ ፅቡቅ ገይራ ኣፅኒዓቶ እያ ማለት እዩ ከምዚ ትብል ዘላ ሰላምሲ ዓይነት ሓሳብ እዩ። ኦኬ በቃ ጉድ ላክ፣ ኣጆኺ እንታይ ክንሕግዘኪ ዝብል ሰብ እዩ ነይሩኒ። ኣምላኽ መስገን ብኩሉ ወገናተይ ሳፖርት ነይሩኒ። ድሌት ከዓ በቃ ክቱር፣ እዛ ቢዝነስ ክጅምራ ኣለኒ፣ ክኸይድ ከማን ክፅበይ ደለኹን ኣብዚ ኮይነስ ኣት ሊስት ትሬኒንግ ወሲደ ጀሚረያ ክፀንሕ እሞ ደሓር በቃ ኣትየ ካብዚ ካልእ ስራሕ ዝሰርሕ ነዚኣ ክጅምራ ኣለኒ ዝብል ነይሩኒ። ኣምላኽ መስገን ብዙሕ ቻለንጅ ኣይነበረን። ምስ ጀመርካ እቲ ቢዝነስ ግን ትሬኒንግ ኣሎ ቁሩብ፣ እሱ ትወስዶ ኢኻ። ደስ ትብል መንቶር እያ ዘላትኒ፣ ፅቡቅ ገይራ ኣረዲኣትኒ ማለት እዩ። ኩላትና ከም ዝበልክዮ እቲ ብልጨታቱ እየ ዳ ፈሊጠዮ እምበር እቲ ከመይ ጌርካ ኣድ ፌስቡክ ትሰርሕ፣ ከመይ ጌርካ ዩቲብ ትኸይድ፣ ከመይ ጌርካ እሱታት ኣይፈልጦን እየ ነይረ። እቲ ትሬኒንግ ዘሎ ግን ክተረድኣኒ ከላ ብጣዕሚ ፅቡቅ ተረዲኡኒ። ሓድሽ ንኩላትና ኦንላይን ቢዝነስ ሓድሽ ነይሩ ንዓይ እውን። ቁርባኡ ግዜ ወሲደ ኣፅኒዐዮ፣ ብከምኡ ደሓን ፅቡቅ ከይደ ይብል ኣነ። ኣነ ኩሉ ግዜ እየ ድብላታ ቻለንጅ ዝነበረትኒ እዚ ላይቭ ምውፃእ፣ ቪድዮ ምስራሕ ኣብ ሶሻል ሚድያ ብጣዕሚ ኣፀጊሙኒ ነይሩ ቁሩብ። ዳሕራይ ከምዚ ናይ ውሽጥኻ ፍርሒ ምሽ ኣለኪ፣ እንታይ ክብለኒ እዩ ድሕሪ ወላ ንስኻ ኣሚንካሉ ከለኻ ናይቲ ሰብ ታሽሙ ኢኻ። ኩሉ ግዜ ንሕና ናይ ሕብረተሰብ ኢና ንርኢ፣ እንታይ ክብሉኒ እዮም፣ ብምንታይ ክብሉኒ እዮም። ሶ ዳሕራይ ግን ናተይ ከምቲ ዝበልክዮ ካብ ወላ ሓደ ሰብ ኣይነገርኩን ክጅምር ከለኹ ከምዚ ጀሚረ ኣለኹ ወላ ክብል፣ ምክንያቱ እታ ቀንዲ ዝመረፅኳ ንዛ ቢዝነስ እዚኣ ኣትራክሽን ማርኬቲንግ እዩ። ኣብ ወርልድ ዋይድ ኣድቨርታይዝ ገብር፣ ፋሚሊ ኤንድ ፍሬንድስ ምሻሎ መሓዙትካ ኣሕዋትካ ትዕድሞም ኣይኮነን፣ ከምኡ ዝብል ኣተሓሳስባ ኣብ ርእሰይ ስለ ዝነበረኒ ጃምፕ ገይረ ቀልጢፈ ወሲነ ማለት እዩ። ዳሕራይ እቲ ፅቡቅ ዕድል ኣድቨርታይዝ ምስ ጀመርኩ ኣብዚ ብዙሓት ፋሚሊ እዮም ዘለውኒ፣ ሽዱሽተ ሸውዓተ ኮይና ኣለና ሕጂ። ካብ ፋሚሊ በብሓደ ጆይን ገይሮም ማለት እዩ። ሕጂ ኣዝ ኤ ፋሚሊ ኮይና ኢና ንሰርሕ ዘለና። ኣሕላም፣ ኼርያ፣ መሓመድ ሰዒድ፣ ሰዒድ ዑስማን፣ ራሕማ ሕጂ ኣትያትና ኣላ። ኣዝ ኤ ፋሚሊ ሕጂ ብጣዕሚ ሳፖርት፣ ምክንያቱስ ኣዝ ኤ ግሩፕ ኮይና ተመሊስካ ፋሚሊ ኮንካ መራኸቢ ኣለካ፣ ኖ እዚ መዘራረቢ ኣለካ። ብጣዕሚ ሞር ሞቲቬትድ ኮይነ ማለት እዩ። እንታይ ክብል ደሊየ፣ እዚ ቢዝነስ እዚ ከማን ሕጋዊ እንተደይከውን ነይሩ ወይ ከዓ ኣነ ሕማቅ ነገር ተድሪኤሉ ነይረ፣ ዋ ክንኣቱ ደሊና ክብሉኒ ከለዉ ኖ ኖ ፅንሑ ወይ ከምዚ ምበልክዎም ነይረ ማለት እዩ። ግን እቲ ቢዝነስ ሕጋዊ ስለዝኮነ ኩልና ከዓ መእተዊና ነናህና ሪዝን ኣለና ማለት እዩ። ሶ ሓደ ሰብ ምስ ቆልዑት ቀልጢፉ ሪታየር ክገብር ደሊ፣ ቆልዑት ኣብ ገዝኡ ኮይኑ፣ ወይ ከዓ እንታይ እዩ ዝበሃል ሳይድ ሃስል ምሽ ንብል፣ ፕላን ቢ ዝደሊ ሰብ ኣሎ። ብዙሕ ሪዝን ስለ ዘለና በብናህና ሪዝን ከዓ እዚ ቢዝነስ ምስ ከም ፋሚሊ ኮይና ንሰርሖ ኣለና ማለት እዩ። ሶ ከምኡ እየ ክብል ደሊ። ከምቲ መጀመርያ ሰላም ዝነገርክዮ ዝበልክዮ ከማን እቲ ቀዳማይ እቲ ካልኣይ፣ ኣነ ቀዳመይቲ ይጀምር ዳ እምበር እቲ ሌቭል ናይ ኩልና ሓደ ኣይኮነን። ገሌና ልዕለይ ኣለዉ፣ ገሊኦም ትሕተይ ኣለዉ። ሶ ብኸምኡ እየ ማለት ሲ ኣብቲ ካልእ MLM ወይ ገለ ክንብል ከለና እቲ ቀዳማይ ጀመረ ንሱ ጥራሕ እዩ እንዳለዓለ ድኸይድ፣ እቶም ትሕቱ ትሕቲ እዮም ዝኾኑ። ኣብዚ ቢዝነስ ግን ከምኡ ከም ዘይኮነ ኦልረዲ እቲ 149 ከፊሎም ኣብቲ ኮሚኒቲ ምስ ኣተዉ ናይ ኩልና ሪዛልት ክርእይዎ ክእሉ እዮም ብዓይኖም ማለት እዩ፣ ኮምፔር ክገብርዎ ክእሉ እዮም ማለት እዩ። ሶ ንዚኣ እየ ከረጋግፀሎም ደሊ ሰላመይ። እወ ፅቡቅ፣ ብጣዕሚ ኣስሚሪ። ኣነ እውን ከምኡ ኣጋጢሙና። ኣጋጣሚ እቲ ላይቭ ምውፃእ ዎዝ ቢግ ቻለንጅ ንዓይ ዋላ፣ ግን በቃ ካብቲ ኮምፎርት ዞን ናትካ ወፂኻስ እንታይ ትገብር ኣለካ ጥራይ ትፈልጥ ኣለካ። ናይ ስርቂ ናይ ሕማቅ ትካል ተትኸውን ነይሩ ዋላ ኣነ ኣይምገበርክዎን። ከም ዝበልክዮ ከዓኒ ስድራይ እውን ዝሰዓቡን ኣለዉ። ሓወይ ሓፍተይ ምሳይ ይሰርሑ እዮም፣ ሓትነይ እውን ምሳይ ይሰርሓ። ስለዚ ምስ ቤተሰብካስ ሕማቅ ተትኸውን ኣይትምነየሉን። ጥራይ እቲ ፅቡቅ ፖተንሻል ናቶም ወይ ፅቡቅ ናቶም ምስ ረኣኻሲ ክትዛረብ እውን ትደሊ ኢኻ። ከምዚ ንዓኻስ ከምዚ ምኾነ፣ ንዓኻ ከምዚ እውን ክትብሎም ትደሊ ኢኻ። ካብ ሓልዮትን ብፍቅርን ዝጀመረ ኣትዮም ምስ ረኣይዎ ግን ናቶም ውሳኔ ስለ ዝኾነ ደፋፊእኻ ኣይተእትዎም፣ ወሲኖም ክጅምሩ ደስ እዩ ዝብለካ። ያ ብጣዕሚ። ሶ ኣጋጣሚ ኮይኑ ክልቴና ምስ ፋሚሊ ኮይና ኢና ንሰርሖ ማለት እዩ። ኣይ ኖው ብዙሓት ሰባት ከዓ በዚ ናህና ኢንስፓየር ክኾኑ ወይ ከዓ ክተባብዑ ብጣዕሚ እየ ድዕድሞም። መጀመርያ ግን እንታይ እዩ ድብል፣ ያስሚን ኢላትኒ ወይ ሰላም ኢላትኒ ደይኮነ፣ ናይዚ ቢዝነስ ዝፅባቕ እዩ ባዕልኻ ሪሰርች ክትገብር ኣለካ። ከም ልምዲ ባዕልና ግዜና ሂብና እቲ ዌቢናር ድዩ እቲ መምበርሺፕ ኮንካ ድዩ ወላ ሓንቲ ከስሮ ስለ ደየለ ባዕልኻ ሪሰርች ምግባር ክንለምድ ክንክእል ኣለና። ዳሕራይ እስኻ ኢኻ ትመዝኖ ማለት እዩ። ምስቲ ናተይ ዘለኽዎ ሲችዌሽን ይኸይድ ድዩ እንታይ እዩ ኢልካ ከዓ እቲ ቁኑዕ ዝኾነ ውሳነ ክትውስን ትኽእል ማለት እዩ። ያ፣ ናይ ብሓቂ። ሓንቲ ሕቶ ነይራኒ ያስሚነይ፣ sorry፣ ዓንደበት መፅያትለይ። ሓንቲ buyer ነይራትኒ ካብ ሱዳን ዝተወለደት ማለት እዩ። ሕጂ እዚ online business ፈትያቶ ክትጅምር ሓሲባ ነይራ፣ ሓሳብ ትሓተኒ ነይራ። ግን ምስ ማሕበር ምስ community ምስልምና ስለ ዝዓበየት online business ከም ሓራም ናይ ብፍላይ pyramid scheme እንተኮይኑ ሓራም እዩ ትብለኒ ነይራ። ሕጂ ኣብዚ business ከማኹም ብዙሕ family ወይ community ምስ ረኣኹ ነገር ከምዘይኮነ እውን በዚ ተረጋግፅ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። እወ፣ እንታይ ድዩ እቲ ብኸምኡ ኢና እቲ research ግበሩ ንብል። ብደገ ኾንካ judge ክትገብሮን ኣብ ውሽጢ ኾንካ ክትኣትዎን ብጣዕሚ እዩ ፍልልይ ዘለዎ ማለት እዩ። ኣነ መጀመርያ ዝሓተትክዋ ሕቶ እዚኣ እያ። እንታይ ዓይነት ኣብ ምንታይ ኢና involve ክንገብር፣ እንታይ ዓይነት product ኢና ክነዋፍር፣ እንታይ እዩ ኸ እቲ service ዝህቦ ምስቲ ናተይ መጀመርያ ሓቲተያ ን mentor ናተይ ማለት እዩ። ኣትየ ክረኣዮ ገለ ምስ በለትኒ እንታይ ኢኹም ትሸጡ፣ ምስ ናተይ religion ሲ ምስ ሽሙ affect ዝገብረኒ ድዩ፧ No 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 ኢላትኒ። That's why እንደ ረኣዮ ድብለክ ደለኹ። So ምስ ኣተኹ ወላ 149 ምስ ከፈልኩ ኣጋጣሚ ኮይኑ ኣነን መሓመድን ሕጂ ካናዳ ዘሎ ሓወይ ማለት እዩ ሓወይ ንሰብኣየ ሓዊ እዩ። ሓወይ ክብሎ እየ ግን ድመርፆም ማለት እዩ። So መጀመርያ ድሓተትናዮ ሕቶ ከምኡ እዩ ነይሩ። 30 መዓልቲ ስለ ደለና ነቲ company research ጌርና እንታይ ኢና ነዋፍር፣ እንታይ እዩ service፣ ኩሉ ነገር affect ከም ዘይገብር ኣብ ናይ ናህና ሃይማኖት ማለት እዩ። ብከምኡ ኣረጋጊፅና። ሕጂ እዛ ሰብ እዚኣ ከዓ ዝኾነ ሰብ ማለት ሕጂ ትሪኤና ደሎ ወይ ዳሕራይ replay ድሪኦ መጀመርያ ኣነ ኢለኩም ዘይኮነ እዚ ናይ ውሳነ ናይ ነብስኻ እዩ። ብሕልፊ ኣብ ሃይማኖት ክትበፅሕ ከለኻ ምክንያቱ ሰብ ኢሉካ ገለ ይኮንካ እንትኸይድ በቲ ንስኻ ክተረጋግፆ ዝደለኻ ብኩሉ ክተረጋግፆ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። So ምስ ኣተኻ ምስ ረኣኻዮ ኢኻ ከዓ ዝተረጋግፆ ትኽእል ማለት እዩ። ቅድሚ ናብቲ investment ንብሎ ዘለና ናብቲ ነዋፍሮ ገንዘብና ኣበይ ነዋፍሮ ኣለና ቅድሚ ምውሳንካ ተረጋግፆ ነገር ኣሎ ማለት እዩ። So ኣነ family ናተይ ይኹን ከምኡ ዓይነት ተድኸውን ነይሩ I'm sure ኣብዚ business እዚ ኣይምሃለኹን ነይረ ማለት እዩ። So I hope ሰምዐና ትህሉ ወይ ከዓ ድሕሪ replay ትሪኦ ትኸውን፣ research ትግበር ባዕላ። ኣነ ኢለያ ወይ ካልእ ሰብ ኢልዋ ደይኮነ፣ እዚ sensitive ነገር ስለ ዝኾነ ባዕልኻ ርኢኻ ክትኣትዋ። ከረጋግፀላ ዝደሊ ግን ኣነ ተደይከውን ነይሩ ን religion ናተይ ወይ ሓራም ተድኸውን ነይሩ ኣይምሰራሕኮን ነይረ እዚ business እዚ። ብዙሓት ሰባት ከዓ ምሳይ ኣለዉ። ኣማራ ሕጂ ካብ ኔዘርላንድ ትሪኤና ኣላ፣ ሕጂ join ዝገበረትና፣ ሰዒድ ዑስማን፣ ኣሕመድ ሰዓድ፣ ኣሕላም፣ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ዝርእዩና ዘለዉ ማለት እዩ። መፅያ ትርኣዮ፣ እቲ result ከዓ ባዕላ ክትፈልጦ ማለት እዩ። Thank you, Yasmin. Thank you so much. Welcome ሰላመይ። ኣብ መወዳእታ ከይነንውሐሎም ንዞም ናህና ድርእዩና webinar ረኣዩ ንብል ኢና። So ንምንታይ እዮም webinar ክርእይዎ ዘለዎም፧ መጀመርያ ነገር። ካልኣይ ነገር ከዓ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ። ቀንዲ ምክንያት ሰላመይ ንዓኺ ክዕድመኪ ምውሳነይ ከማን ምዝራብ ማለት እዩ፣ ካብ ኣፍሪቃ ኮይና ክንሰርሖ ንኽእል ዲና፧ ምክንያቱስ ካብ ኩሉ ዓለም ክንሰርሕ ንኽእል ኢና ስለ ንብል፣ so ካብ ኣፍሪቃ ኮይና ክንሰርሖ ንኽእል ዲና፧ እቲ webinar ማዕረ ግዜኦም ደይህቡ ሰባት ኣለዉ። So ኣብ መወዳእታ እዚኣ ኣጠቃሊልኪ፣ እዚ መረጋገፂ ሰላም ትሰርሖ ኣላ ካብ ኣፍሪቃ፣ ኣብ ኬንያ ኮይና run ትገብሮ ደላ ማለት እዩ። እሰይ ኣለና ካብ ኢትዮጵያ ኮይኑ run ትገብሮ። እዚ ብዙሕ መረጋገፂታት ኣሎ ማለት እዩ። መወዳእታ webinar ማዕረ ክንደይ ጠቃሚ እዩ ነቲ business ንክጅምርዎ ንክርእይዎ ዘለዎም፧ ፅቡቅ ሕቶ ያስሚን። በታ webinar ክጅምር፣ ሓበሬታ ናይ business ክትወሃብ ከለካ፣ መጀመርያ ካብ ጥር ኢልካ ን business ኣቲካ ትጅምሮ፣ ገንዘብካ invest ትገብር፣ ናይ ነፃ ዝኾነ ቪድዮ webinar ትርኢ ኣለካ። እንታይ እዩ እዚ business፧ ምሳኻ ከይከይድ ድዩ፧ ከመይ ዓይነት ሰባት ሰሪሖምሉ፧ እቶም ሰባት ዝሰርሕሉ ተዓዊቶም ዶ፧ እታ webinar ነዚ ኩሉ እያ ተጠቅልል። እንታይ online business ኣለዎ፧ እንታይ ኣፍልይ ዘብላ ካብ ካልእ፧ Plus testimony እቶም ሰባት ዝሰርሕዎ። እሞ ከዓ ኩሉ ግዜ ሰሉስን ሓሙስን live ከዓ ኣሎ። Live ኣትዩ ከዓ ሰብ ክሪኦ ከታተሎ ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ እዩ፣ ካብ ሰብ ኢልካ ወይ ያስሚን ጌራቶ ወይ ሰላም ጌራቶ ኢልካ ትኣቱ፣ እቲ business እንታይ እዩ፣ ብኡ ዝሰርሑ ሰባት እውን እንታይ ይብሉ ኣለዉ፣ ኣብኡ ኣቲኻ ክትሪኦ ከለካ ንዓኻ ይኾነካን ኣይኮነካን ኣብኡ ትሪኦ ኣለካ ማለት እዩ። ንዕኡ ርኢኻ ምስ ፈለጥካዮ፣ እዋ እዚኣስ ንዓይ እውን ትስሕበኒ እያ፣ ንዓይ ዝኸውን business እዚ፣ ምስ ግዜን ምስ ገለን ዝኸውን ናብቲ next step ክኸይድ ዶ ዝብል ኣሎ። ንዓ ሪኡ ድማ ኦ no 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 እቲ ከምዚ ዓይነት business ንዓይ ዘይከውን ኣይከውንኒ፣ ይትረፈኒ እውን ክብል ይኽእል እዩ። ስለዚ ካብ ጥር ኢልካ ከፊልካ ናብ ካልእ ትኸይድ፣ ንሳ እንታይ ዓይነት ቢዝነስ ምዃኑ ትገልፀልካ ቪድዮ ስለዝኾነት ባዕልኻ ክትሪኣ ዝበለፀ ተዳልያ ምዃና ብጣዕሚ ዓበ ነገር እዩ። ነቲ ቢዝነስ ብጣዕሚ ዓበ ብልጫ እዩ። ኩሉ ሰብ ከዓ ክሪኣ ኣለዎ። ካልእ ትረፍ ተማሂሩ ከማን ይወፅእ ይኽእል እዩ ይብል። ካልእ ኣብ ኣፍሪቃ ኮንካ ይስራሕ ዶ? የስ፣ ይስራሕ እዩ። ኣነ ኣብ ኬንያ ኣለኹ፣ ኣብ ዩጋንዳ ኣለውና፣ ሕጂ ኣብ ኢትዮጵያ እውን ኣለውና። ኦፍኮርስ እንታይ እዩ ዘሸግረና፣ ሬፊጂ እንተኾንካ ሕጋዊ ስለዘይኮንና ኣብቲ ዓዲ ንነብሮ ዘለና፣ ንሱ ከሸግረና ይኽእል ይኸውን እዩ። ግን ዋላ ኣብ ኢትዮጵያ ተደኣ ትካል ትከፍት ኮንካ፣ ካልእ ዓሌት ካብ ኢትዮጵያ ወፃኢ ኮንካ እንታይ የድልየካ ትፈልጥ ኢኻ። ንዐን ኣማሊእኻ ኢኻ እታ ትካል ትኸፍታ ማለት እዩ። ካብ ክቱር ድሌት ስለ ዝኾነ እዚ ከዓ ስጋዕ ኦንላይን ዝኾነ እንታይ እዩ ዘድሊ? ዋይፋይ፣ ቴሌፎን ወይ ድማ ላፕቶፕ እያ ተድሊ። እዚኤን ከዓ ኣለወን እዘን ሃገራት። ብኸመይ ክትጅምረን ትኽእል ግን እቲ ሕጊ ናይቲ ዓዲ ይወስነካ እዩ። ኣነ እንታይ ገይረ መገዲ ረኺበ፣ ኦኬ፣ ብሽመይ ኣብዚ ክኸውን ኣይክእልኒ፣ ብሽመን ክኸውን ይኽእል፣ ብሕጋዊ ዝኾነ ሰብ ክገብሮ ይኽእል ኢለ ሓሲበ ማለት እዩ። ምኽንያቱ እንታይ፣ ታክስ ክከፍል ስለ ዝኽእል፣ ብሽም በዓል ቤተይ ኣብ ኣሜሪካ ገይረ እታ ትካል ከፊተያ፣ ኣብ ዝኾነ ይሰርሑ። እቲ ዝኸይድ ቼክ ዝኾነ ነገር ከዓ ናብኡ ይመፆ፣ መፂኒ ከም ዘሎ ከዓ የርእየኒ ማለት እዩ። ሕጂ ናተይ ከምኡ ገይረ ኣለኹ። እቶም ካልኦት ከዓ ነናቶም መገዲ ኣለዎም፣ ከመይ ገይሮም ዝሰርሕዎ ነናቶም መገዲ ኣለዎም ማለት። ግን ክስራሕ ይኽእል እዩ። እቲ ቱልስ ገለ ኩሉ ሬዲ እዩ፣ ክሰርሖ ትኽእል ኢኻ። ዋይፋይ ግን የድልየካ፣ ስማርትፎን ወይ ድማ ላፕቶፕ እውን ተድልየካ ማለት እዩ፣ ያ። ብጣዕሚ ፅቡቅ። ምክንያቱ ኣብዚኣ እንታይ ጠቂስክያ ከማን፣ ኣብቲ ትነብሮ ዓዲ ሌጋል ክትከውን ኣለካ። እዚ ቢዝነስ እዚ ዘረጋግፀልካ መጀመርያ ንሕና ሌጋል ክንከውን ኣለና። ወረቐት፣ ናይ ስራሕ ወረቐት ክህልወና ክኽእል ኣለዎ። ኣብቲ ዝነብሮ ዓዲ ታክስ ክንከፍል ንኽእል ኢና። እዚታት ምስ ኣማለእና ጥራሕ ኢና እዚ ቢዝነስ ከዓ ክንሰርሖ ንኽእል ማለት እዩ። ሶ ኣብ ኣፍሪቃ ንኹን፣ ኣብ ኤሮጳ ንኹን፣ ኣብ ኣሜሪካ ሌጋል ሰባት እንድሕር ኮይና ንሕና እዚ ቢዝነስ ከዓ ክንሰርሖ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። Thank you ሰላመይ፣ ብጣዕሚ እየ ደመስግነኪ። ኩልኹም ትርእዩና ዘለኹም ላይቭ ሪፕለይ ብጣዕሚ ብጣዕሚ ነመስግነኩም። ሳፖርት ትገብሩና፣ ኮመንት፣ ኩሉ ሳጀሽን ዝኾነ እንድሕር ኣለኩም ኮመንት ክትገብሩልና ትኽእሉ ኢኹም። ሕቶ ምስ ዝህልወኩም ዝኾነ ነገር ከዓ ኣብ ፕራይቨት መሴጅ ናይ ሰላም መሴንጀር ክትከዱ ትኽእሉ ኢኹም። ናተይ ከዓ ክትገድፉልና ትኽእሉ ኢኹም። ነዚ ቢዝነስ እዚ ክንሪኦ ንደሊ ኢና ትብሉ ሰባት ከዓ ዌብሳይት ናይ ሰላም ኣብዚ ሜለ ሰላምተዛረ.com፣ ናተይ ከዓ www.yasminabdu.com ኣብ ላዕሊ ክገድፈልኩም እየ። ኩሉ ግዜ ምርኣይ ምእማን እዩ። ኩሉ ግዜ ድሕር ባዕልና ርኢናዮ ጥራሕ ኢና እቲ ውሳነ ደዕግበና ማለት እዩ። ንሰብ ብሌም ወይ ከዓ እንዳበልና ክንነብር ኣይንኽእልና። ውይ ሰላም ድገበረትኒ ወይ ያስሚን ድገበረትኒ ደይኮነስ፣ እቲ ቢዝነስ እዚ ንዓና ስለ ድምልከት፣ ንሕና ንሰርሖ ዲና ኣይንሰርሖን ስለ ደገድስ ማለት እዩ። ነፍሲ ወከፍ ሰብ ከምዚ ዓይነት ድሌት ዘለዎ ባዕሉ ኣትዩ ክሪኦ ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ። ናህና ስራሕ ከዓ ኣብዚ መፂኻ ናህና ከመይ ሓሊፍና፣ ወላ ትሕቶታት ሓደ ይኹን እምበር፣ ካብ ሰላም ብዙሕ ተማሂርኩም ኣለኹም፣ ካብ ካልእ ኣጋይሽ፣ ካብ ናተይ ብዙሕ ሰብ ነናቱ ዩኒክ ዝኾነ ኣለዎ ማለት እዩ። ካብ ብዙሓት ሰባት ብዙሕ ሰብ ብዙሕ ነገር ክትመሃሩ ስለ ትኽእሉ ኢና ላይቭ መፂና ዲስካሽን ንገብር ማለት እዩ። Thank you፣ ብጣዕሚ እየ ደመስግነኩም። ብሩኽ ምሸት። መወዳእታ ትብልዮ ነገር ኣሎ ዲ ሰላመይ ቅድሚ መፃዊ? በቃ ዌብናር ረኣዩ፣ ተመሃሩ ጥራይ ክብል ደለ። Thank you ሰላመይ፣ thank you for your time። ደሓን ኣምስዩ፣ ደሓን ሕደሩ ኩልኹም። ሰላም።